Ulda di buha, na igi kan ati da bata paraga bali, ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badad pa bata rangu ya na renungan malakata habayang. Ala Mauri ma, ma ing taung majaga, Mauri rahi biha jeka rahi madi. Jaga manyia mahuhu ana mu, ba makarodu karada, ba mawatu hai lagi ana ngara mu. Mula baka daka dum au, ma bakulu pa ayung ma bela rupa na mongumu. Tarahi na yai Mauri, buhang maganyia mahuhu ana mu patingi parangu ya na lipulungum. Woga makana mangani ati ka pihalama, woga maka hilu rangu raihi. Kama maka bam pahalaku ya tamurku ma. Mula ni Mur Yesus ye na pamani ma. Amin. Ulda di buha, na renungan yai, wali na ta buku renungan Wasiat. Na kawodu na wina, auwu dumaguwu, nyuwa dumamuga. Wali na ta kitab Kidung Agung kawodu 5, dalaru 9 lapa ta kawodu 6 dalaru 3. Na papatada da, jeka dika na kawodu 6 dalaru 3 na ma wina na linguna. Nyuwa duma naga duna na wuragu, taka duna duma gu nyuwe ya. Ulda di buha, i Mauri dati di pauma nagu ba amugu. Taka duna na pajola jada limana bana agugu, manga dina kabutukugu. Auwu mu pawili tahaga matagu, winagu. Na lipulung yai patakana de na ai namu na di Ala hagang lai duta. Na Kidung Agung kawodu 5 bajar 9, lapa ta kawodu 6 bajaru 3, na pataka de na li pabuhang na, na malangtaka, na ana kara yaka na wurana, namuni pabuhana. Tadalu bulanguna badana ite ya na wurana, namuni pabuhana nawu, lali rijungi na atina. Namuni pabuhana lali pawili ya tamurukuna. Manga waingu manungu wali atina wina ka bani paniwi. Nyuwa duma na duna wa na wuragu, manga duna duma gu nyuwe ya. Na pangerangu yai, nini wai mau marane na paloga dangam wai de duta. Duta jeki Mauri, ba paloga maingu. Tadalu muruku da, ai kang ka duna nutu rahina, bata maraunyi Mauri. Bata hada wala lo malerunya na uma ni Mauri. Taka tarahina nau, dana dami mana ati da. Garikina di dana dami na ati da. Da mula marauka dina di Mauri. Da ama. Na buhana di Mauri dana pahepang male duta. Abu jama dinya na atumu bana maraunyi Mauri. Manyera nyi Mauri, mula baka daka dina duna, na mabuha wali ati da. Di aingu wili na na tuba tau da, tahaga nan ulda patau, jeka tahaga ni Mauri. Mala deka duta, kata ati helu yapu ya. Kata tengi rangu ya na ngahu lina, bana kabutuku da duta, ba wina da. Auwu dumaguwu, manga nyuwa dumamuga. Nyuwa daku dujaku magu. Yeka dika yai, na kahaingu ngu na puku ni Mauri. Ba haingi pana na ati da. Duta jeki Mauri, lapa lupangu. Amin. Malakat habayang. Manga meka pating parangu ya na lipulungu mu o Mauri. Ba mu paita pataka ga meya. Na kapuka peka jeka na kaweru limu. Na unam kam pamula madu ga meka ta ati ma. Dang kam peku penya nyia ma. Auwu dumamuga ma. Taka tarahina ya, mamanungu ka Mauri ka mu woga makaluwa, kama maka bam pahalaku ya tamuruku manyia ma, mula ni Mur Yesus diya na pamani ma. Amin. Ulda di buha, di nauna kana renungan tarahina ya. Abi bula kinya bami like, subscribe, diya ka bami pabar nya ta ulin. Diya ka tau minau, manga mi ka padiki duma bami bebar nya na pulung, nya mi diya ka na ya ka bi.